Wih, cicing ini. Apa ci pancing dini? Hah? Itu sih main maling dulu. Kira tanah ki uling jam 2 nih ki mancing dini sing ada kedenang, cai. Dijané, di bendung, di dam ini, oh. Oh. Dam Bungkulan ini, oh. Ih, luung ti pemandangané, cai. Pemandangané dong suba luung. Mén cai. Biasa ada ngedeng. Engko ni kali udang, ni kali beri. Bandok asli ni. Udang sing bé. Mén kéto mesti nganggon ni jak tali dia ni. Jing idang harus ada pancingné, Tir. Béh, ni pancing tradisional ni, cai, uling. Aja, no. Pancing ini uling nenek moyangné ba ada pancing tiing kéné. Aja, uling tu. Masih umpan pelih busan. Oh. Kangkung anggon umpan. Mén cai, cai, kangkung. Pancing cainé. Aki nang ngaba apik én? Aki nang ngontén dén. Adi aki urusa. Ngontén dén. Mén cai ada aki dah léh mancing. Kamu ngontén-ngontén jé jadi tu. Sing jé gitu. Masalahné ci jug dini nyongkok berjam-jam dini nyongkok. Nah, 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 nah. Sing dingin. Nah, nah, nah. Béh, kelas sanga béné. Les les nok delu. Kelas sanga béné. Nah. Woi, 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 cicing. Woi, woi, cicing. Woi. Apa yang main? Adi léngar. Adi léngar. Eh, bidu cai, bidu cai. Bé apa tu? Bé apa tu? Wah, coba kak, kak. Kak, pasang klép, kak, pasang klép. Ai, Bogi. Angkit, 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 angkit. Angkit, angkit, angkit. Pasti siluman ikan duyung ni. Wah, jadi. Sungai ya, sungai ini. Dah, mari kita, mari kita, mari kita, mari kita. Hai, kan bener. Wah, angkit lu, angkit, angkit, angkit. Awas, awas, kena berat. Pelit tu, pelit. Tukang yakang lu, tukang yakang, mari kita. Kutang dan, Bu. Eh, lo kutang itu. Kutang, kutang. Ih. Sing daan béné tu. Ih, jelék ni béné tu dia. Sing dadi amah. Sing dadi amah béné tu. Sing dadi amah. Sing dadi amah. Pahit. Palingan ngamah ngangkat. Wih, tadi. Wih. Woi, ayo. Coba dia aja, Cék. Jodi anyo dan aki, Cék. Kagét saja napa? Aki malah semangat aja ngedeng. Ilung pancing aki. Ilung pancingné, Bu. Ilang betalé ni. Sing misi tali, Bén. Jumuné nang ki ngai suba. Boleh, boleh, boleh. Ih. Wih, luung ti pemandangané, Roy. Niki di daerah Bungkulan, semeton. Ni madan dam Bungkulan ni, Roh. Alamatné ada di, amun semeton nepuk perbatasan Kubutambahan jak Bungkulan, béh. Kan ada sétra tu, tu ba menék kaja. Yén cara Buléléng menék kaja, yén cara Dénpasar menék kelod. Takonang dam, damé dini dija gitu. Ya. Tapi kebus itu. Engkén ni, Bin. Parkija. Mandi yé déh. Bisa ngomong, Bin, itu. Oh, bisa ngomong, Bin, ini. Protes ya, Cék. Es, es. Eh, goyang lu, goyang, pargoy. Ini apa nih? Wih, ni jalur ke damé ni. Oh. Mantap. Eh, Ter, dijané, Ter? Di Désa Kubutambahan. Yang ni lokasiné damé ni. Kubutambahan. Adi dam Kubutambahan, Bungkulan ni, Yan? Oh, Bungkulan lah. Oh, Bungkulan. Tapi ni Kubutambahan lah. Oh, ni damé ni Kubutambahan lah itu. Ini, ini. Ini calon paling ada ni. Oh, gitu. Oh, ni jani yang kini jani explore. Aki dah explore. Wih, keléng, luung pemandangané, eh. Wih, bangké, aki lemé Buléléng, lemé Kubutambahan ni, ro, tumbén melali mai. Ka Bungkulan ternyata luung gati, cai. Wih, ni, anggon banu. Anggon banu gati ni uli ditu ro. Rafting. Wih, cicing. Wah. Aki uli Karangasem mai. Lokén di Bungkulan orang ada tukad luung gati ni, Bo. Bo, iya ternyata. Iya, Karangasem. Uli Karangasem. Malu mai. Uli Karangasem raga Lombok, Pak. Lah, joan bin tu joan. Ini joan bin é kal no? Joan bin lah, yo. Wih, keléng. Iya, ni mara jé. Aki jog simpang dan mai, Bo. Eh, uli ujung ditu tuun, menék apa, ngené ban tu, wih, luung gati yéh, mémén ning gati no Ratu Betara. Ning ti yéhné no. Ih, mares. Eh, cicing, luung, ning gati, eh. Ih. Keléng. Nah, inilah. Mandi, woi, mandi. Wuh, anginnya besar. Wuh. Wih, luung gati pemandangané semeton, oi. Ih, nak éngkén né to. Joh gati uda lo. Mantap. Oh, yang penting sing misi kaporit tu. Sing ada apa.